Nai ya shiba ama, Ao oshi angazükba mezüng kimongji atepong lir, tetezü kibong lir. Saka reprangdanger bang, tanü asüng tsüraburtem aikati pei tanuri English jembidangbo pelar. Mesüra bang tanga oshi ka jembidangbo pelar. Saka Ao oshi jembitsübaji kangabo encourage masüba angur. Anungji kodaser ibaba Ao oshi ya pei chirtem asa Ao oshiji angazükdaktsüla ta asübaji tsürabur dang kodaser asenoki angatetdaktsütsüla? Nibo ozü yimi menungrar. Ni ozü yimdak ya otsü, aser idakji ozü kimong nungi nokdaker tekong tenem ajak repranga yagi onok ozü apu ya odi ta senzüba pela menungrar. Saka ozü chirtembo idakji masü melidangji ni par yimer ta asüba dak alaka yim yimbaji mali. Kechiyong laba sentimental, moral attachment kecha mali aji. Iba ama tia ka nung, tetsü kati, tebu kati tanurtemji yimdaki ani oa, ya ner yimer di, asen yimer di, ya netsü nebu di, ya idaki süsümadi tebaji, tsüraburi inyaktsü nüngdaker. Tang tao nung yintetba o yimdak na lir tsüna nung, ongdangji olura kümadok. Tanü asüng Ao lima nung ni aisesa nung, yim ka nung, küm pungu tsüna nung, 138 süya, küm pungu nung. 138. Tasübaji 30 masang no. Tasübaji shidang awa. Sangla tasüba, ishiba, taser timba, tasüba limaji kecha ta lir. Naoji. Aji chu yimba ya ozüba oji, ayimji padokerba oji. Tanung tsüraburi itemji meteta, tanur kui ka ali itemji yimdakji oa aji tendaktsüla. Mopungchuket nung aiben parnok quiz alir, student-i. Quiz alinungji Dimapur nungi, Kohima nungi, jaka balala nungi arutsü. Aser idakji Mopungchuket indang, Ao lima indang, aser Ao oshi indang, iba nai jembitsüji. Tanü asüng alima nung atalokba indang mesüoktsüji. Naoji, China Udemy otsü nungba nung quiz alitsü, aserbo Ao lima nung ta atalokba, ta Ao concern nung na süji. Sa ibaji lira bangla, na, tajung jarutsü. Tanübo nung tsürabur jagi tanga taba yaritsüla, aji agi ni Alemtemshi example ji ashiru. Alemtemshi amaji Kohima nungi, Dimapur nungi, Mokokchung ni terang ali nung, aji agi tulung inyaktsü do. Alima nung Ao oshi ta jembidang, tangar oshi den medemdang mela, Ao oshi sa oshi tajungtiba. Ao oshiji tanga netsü ka, Ao oshi nung tetezü tarok aika lir, aser iba ama oshi ka Tsüngremi Aor nem agütsüba asoshi ni kanga dang pelar, aser Naga lima nung kin ajak kar bangdang, na Aor lima ama lisa temetem, tzüsa mopung tajung kecha mali. Tangar kin bangdang, anensa Aor longkrak dang lisa memetem, saka Aor lima lisa temetem wapasa kanga junger, aser ni ya Aor ka ta sa, iba ama Aor tebur tajung o jembitsü agütsüba atema ni Tsüngrem kanga tenüng asanger, ni Aor ka asü atema ni kanga dang tekong sünga bilemer.